Hajahaton ni halak Sodom. Jadi das ma malekat na dua ai hu Sodom bodarini ai, ia si Lot hundul-hundul do i horbangan ni Sodom ai. Dob ididah si Lot sidea, jongjong ma ia mangalo-alo sidea, lanjar manrogop, nini ma: Mahua, tului ma nasiam tuanku hu rumah ni jabolon nasiam on, marborngin ma nasiam, anjaha burihi nasiam ma nahei nasiam, patar pe toruskon nasiam pardalanan nasiam. Tapi nini sidea ma: Lang, marborngin i alaman on ma hanami. Tapi sai ielek-elek si Lot ma sidea, jadi tului ma sidea hubani, imasuki ma rumahni. Dob ai ipauli ma sipanganon bani sidea, imasak ma ruti na so niigaran, jadi mangan ma sidea. Tapi marayak modom sidea, domma iinggoti dalahi-dalahi ni huta ai, halak Sodom ai rumahni, na maposo ampa na matua, haganup halak parhuta ai, sada pe lang na tading. Dilo-dilo do sidea hubani si Lot: Ija do dalahi in na tondok bam saborngin on? Arahkon sidea hubannami, ase itandai hanami sidea. Laho ma si Lot hu darat marayak sidea hu lobei ni labah, tapi itutup do labah ai i pudini, nini ma: Nasiam saninangku, ulang ma bahen nasiam na jahat. Tonggor ma, adong do dua borungku, na so haliaban ope, sidea ma huboban hu darat hubani nasiam. Bahen nasiam ma hubani sidea harosuh ni uhur nasiam, asal ma ulang ibahen nasiam atap aha hubani halak on, ai na roh do sidea marlinggom hu rumahku. Jadi nini sidea ma: Laho ma ho! Nini sidea ope: Sahalaksi do roh manginsolat hujon, gabe ia sihol manguhumi? On pe parahan do bahenonnami bam ase bani sidea. Jadi ionjar sidea ma dalahi ai, ai ma si Lot, ipadohor sidea ma sihol parseda labah ai. Jadi isurdukkon halak ai ma tanganni, itarik ma si Lot masuk hu rumah, lanjar itutup ma labah ai. Ipapitung sidea ma mata ni halak na i lobei ni labah ai, dakdanak ampa na magodang, gabe soya ma halojaon ni sidea ai mangindahi labah ai. Maluah si Lot. Jadi nini halak ai ma hubani si Lot: Ise ope ijon sindohormu? Hela, anak atap borumu, ampa na dohor bam i huta on, arahkon ma sidea kaluar hun tanoh on. Ai sihol ripaskononnami ma huta on, halani banggal ni doruh-doruh dompak sidea i lobei ni Jahowa, halani ai do ase isuruh Jahowa hanami marripaskon huta on. Laho ma si Lot marsahapkon sonduk helani sidea halak ai, na sihol mambuat boruni ai, nini ma: Misir ma hun huta on, ai ripaskonon ni Jahowa ma huta on. Tapi na marhuria-huria do ia nini uhur ni sonduk helani ai. Sanggah na marlangat-langat ari, ijuljul malekat ai ma si Lot, nini ma: Jongjong ma, boan ma parinangonmu pakon borumu sidua halak in, na adong ijon, ase ulang dihut ho rasei halani hajahaton ni huta on. Halani ipadokah-dokah, itangkap na dua halak ai ma tanganni pakon tangan ni parinangon pakon tangan ni boruni na dua ai, halani sihol paluahon ni Jahowa do ia, iarahkon sidea ma ia anjaha ipasaran i darat ni huta ai. Dob das hu darat sidea itogu, marsahap ma sahalak: Paluah dirimu, ulang kawahkon dompak pudi, ulang ho marsaran barang ija pe i pamah on, hu dolog ma ho maporus, ase ulang bois ho. Nini si Lot ma hubani sidea: Ulang ma sonai, tuannami. Tonggor ma, domma pala dapotan idop ni uhur jabolonmu on i lobeimu, anjaha domma ipatuduh ham bangku halayakon banggal marhitei na ipagoluh ham hosahku. Tapi seng tarbahen ahu maporus hu dolog an, ra tarayak hamagouan ai do ahu, gabe matei ahu holi. Tonggor ma, dohor do huta ai, boi do hujai ahu maporus, etek do homa huta ai. Mahua hujai ma ahu lintun, ai lang etek do huta ai, anggo sonai manggoluh ma ahu. Jadi nini ma mambalosi: Dear, pasal on pe tataponku do, seng parsedaonku be huta na hinatahonmai. Nema, papodas ma lintun hujai, ai seng tarbahen ahu mambahen atap aha pe, paima das ho hujai. Ai do halani ase Soar huta ai igoran halak. Domma pala poltak mataniari i tanoh on, sanggah na das ai si Lot i Soar. Parseda ni huta Sodom. Dob ai iparoh Jahowa ma udan hirtah pakon apuy hu Sodom pakon Gomora, ai ma humbani Jahowa hun nagori atas. Iboiskon ma huta-huta ampa haganup pamah ai, ronsi haganup pangisi ni huta-huta ai, ampa suan-suanan na i tanoh ai. Tapi mangkawah ma parinangon ni si Lot na mardalan i pudini ai dompak pudi, gabe salih ma ia gabe batu garam. Misir ma si Abraham sogot patarni ai hubani ianan hajongjonganni hinan i lobei ni Jahowa. Dob ai itatap ma dompak Sodom pakon Gomora pakon haganup tanoh na i pamah ai, jadi ididah ma martimpul timus hun tanoh ai songon timus ni pamurunan. Sanggah na laho marrasehon huta-huta na i pamah ai Naibata, idingat Naibata ma si Abraham, jadi iarahkon ma si Lot hun tongah-tongah ni halonglongan ai, sanggah na ilonglongkon huta na niankon ni si Lot hinan. Dosa ni boru ni si Lot. Dob ai tangkog ma si Lot hun Soar, jadi marianan ma ia rap pakon boruni na dua ai i dolog, halani mabiar do ia tading i Soar, gabe iankon ma sada liang ia rap pakon boruni na dua ai. Dob ai nini sikahanan ai ma dompak sianggian ai: Domma matua bapanta, anjaha seng dong be dalahi i tanoh on na roh hubanta songon hasomalan i sab dunia on. Bere hita ma minum anggur bapanta, anjaha hasomani hita ma ia modom, ase pagoluh hita ginompar humbani bapanta. Jadi ipainumkon sidea ma anggur hubani bapa ni sidea ai bani na saborngin ai. Dob ai laho ma sikahanan ai mangkasomani bapani ai modom, lang ibotoh bapani ai sadihari boruni ai modom anjaha sadihari puho. Patarni ai nini sikahanan ai ma bani sianggian ai: Tonggor ma, domma huhasomani na bodari bapa modom. Bere hita ma homa borngin on anggur inumonni, ase laho ho mangkasomanisi modom, ase pagoluh hita ginompar humbani bapanta. Jadi ibere sidea ma bani na saborngin ai anggur inumon ni bapa ni sidea ai. Jadi laho ma sianggian ai mangkasomanisi modom, anjaha lang ibotoh sadihari boruni ai modom anjaha sadihari puho. Jadi boratan rumah ma boru ni si Lot ai haduasi humbani bapa ni sidea ai. Dob ai itubuhkon sikahanan ai ma anak sada, ibahen ma goranni si Moab, ia do ompung ni halak Moab ronsi sadari on. Dihut do sianggian ai manubuhkon sada anak, ibahen do goranni si Ben Ami, ia do ompung ni halak Amon ronsi sadari on. Si Abraham pakon si Abimelek, raja ni Gerar. Dob ai bungkas ma si Abraham hunjai hu tanoh dangsina, laho marianan i holang-holang ni Kades pakon Sur, gabe manginsolat ma ia i Gerar. Jadi nini si Abraham ma pasal si Sarah parinangonni ai: Botouhu do ia. Jadi isuruh si Abimelek, raja ni Gerar ai ma na mangalop si Sarah. Tapi roh ma Naibata ibagas nipi hubani si Abimelek bornginni ai, nini ma hubani: Marutang hosah ma ho, halani puang-puang na binuatmin, ai na dob marpuang do ia. Tapi seng ongga ope dohor si Abimelek hubani, jadi nini ma: Ham Tuhan, mintor bunuhonmu ma bangsa na pintor? Ai lang ia do mangkatahon bangku: Botouhu do ia? Puang-puang in pe ihatahon do: Botouhu do ia. Ase ia hubahen pe sonin, halani bonar ni uhurhu pakon borsih ni tanganku do. Dob ai nini Naibata ma hubani ibagas nipi: Ahu pe, hubotoh do humbani bonar ni uhurmu do ibahen ho sonin, mambahen hulanglangi ho mardosa dompak Ahu. Halani ai do ase lang hulopas ho manjamahsi. Sonari pe paulak ma parinangon ni halak ai, ai nabi do ia. Tonggohononni do ho ase manggoluh ho. Tapi anggo seng ipaulak ho, botoh ma, sai matei do ho pakon ganup na rapkon ho. Jadi girah ma puho si Abimelek patarni ai, idilo ma ganup juak-juakni, ipajojor ma ganup hata ondi bani sidea, jadi mabiar tumang ma sidea. Dob ai idilo si Abimelek ma si Abraham, nini ma hubani: Aha do na binahenmu bennami, anjaha aha do dosangku hubam, mambahen iparoh ho dosa bolon hubangku pakon hubani harajaonku? Pambahenan na so malo bahenon ai do ibahen ho hubangku. Ambah ni ai nini si Abimelek ma use hubani si Abraham: Aha do na ninidahmu ase ibahen ho sonin? Jadi nini si Abraham ma: Nini uhurhu, ra seng dong na mangkabiari Naibata bani ianan on, tontu bunuhon ni sidea ma ahu halani parinangonku. Anjaha botul botouhu do tongon ia, boru ni bapa, tapi lang tinubuhkon ni inang, ase boi do parinangonku ia. Tapi dob ihatahon Naibata ahu bungkas hun rumah ni bapa, jadi huhatahon ma hubani: On ma tanda ni holong ni uhurmu, sibahenonmu hubangku, atap huja pe hita das, hatahon ma pasal ahu: Botouhu do ia. Jadi ibuat si Abimelek ma biri-biri pakon lombu, jabolon dalahi pakon jabolon naboru, ibere ma ai bani si Abraham, ipaulak ma hubani si Sarah, parinangonni ai. Dob ai nini si Abimelek ma: Tonggor ma, tanohku na i lobeimin, iankon ma ija rosuh ni uhurmu. Tapi bani si Sarah nini do: Tonggor ma, domma hubere bani botoumu 1000 pirak, bahen pardearan bam pakon hubani ganup na rapkon ho, ase pintor ho i lobei ni ganup halak. Dob ai martonggo ma si Abraham hubani Naibata. Jadi ipamalum Naibata ma si Abimelek, parinangon ampa jabolonni puang-puang, gabe tubuhan tuah ma sidea. Ai domma itutup Naibata ganup parnaibataon na i rumah ni si Abimelek halani si Sarah, parinangon ni si Abraham ai. Partubuh ni si Ishak. Dob ai itatap Jahowa ma si Sarah, songon na hinatahonni ai, anjaha ibahen Jahowa ma hubani songon na pinarbagah-bagahni ai. Ai boratan rumah ma si Sarah, anjaha itubuhkon ma sada anak bani si Abraham, bani panorang hatuaonni, domu hubani panorang na dob hinatahon ni Naibata hubani. Dob ai ibahen si Abraham ma goran ni anakni, na tubuh bani humbani si Sarah ai, si Ishak. Jadi isunat si Abraham ma si Ishak, anakni ai, bani ari paualuhkon, songon na tinonahkon ni Naibata hubani. Marumur 100 tahun do si Abraham bani partubuh ni si Ishak, anakni ai. Jadi nini si Sarah ma: Domma ibahen Naibata tartawa ahu, ganup na mambogei tartawa ma halani ahu. Ambah ni ai ihatahon do: Ise ma adong hinan na mangkatahon bani si Abraham, pabagotkon anak si Sarah? Hutubuhkon do anak sada bani sanggah panorang hatuaonni. Dob ai lambin banggal ma dakdanak ai, anjaha sirang minum. Jadi marpesta banggal ma si Abraham bani ari na sirang minum ai si Ishak. Dob ai ididah si Sarah ma mangapasi anak ni si Hagar, boru Masir ai, na tinubuhkonni bani si Abraham. Jadi nini ma hubani si Abraham: Usir ma boru jabolon ai rap pakon anakni ai, halani lang boi rap panean anak ni boru jabolon ai rap pakon si Ishak, anakkin. Tapi sogam tumang do uhur ni si Abraham pasal hata ai, halani anakni ai. Tapi nini Naibata ma dompak si Abraham: Ulang sogam uhurmu pasal dakdanak in pakon jabolonmin. Tangihon ma ganup na hinatahon ni si Sarah bam, pitah marhitei si Ishak do targoran bam ginompar. Sonai homa anak ni jabolonmin, bahenonku do gabe sada bangsa, halani ginomparmu do ia. Jadi ipagirah si Abraham ma patarni ai puho, ibuat ma ruti pakon bah sa tatabu, ibere ma ai bani si Hagar, ipahadangkon ma ai bani abarani ampa bani dakdanak ai, dob ai ipaingkat ma ia pakon dakdanak ai. Laho ma ia, hape kaho ma ia i halimisan Berseba. Jadi dob bois bah na i tatabu ai, itibalhon ma dakdanak ai hu toruh ni sada hayu na etek-etek, anjaha laho ma ia, hundul mandauh-dauh hunjai, patontang hira-hira sampanah dauhni, ai nini: Seng tarpaidah-idah ahu dakdanak in laho mate. Jadi hundul ma ia patontang hunjai, ipagogoh ma soarani anjaha tangis. Jadi itangihon Naibata ma sora ni dakdanak ai, anjaha dilo-dilo ma malekat ni Naibata hun nagori atas hubani si Hagar, nini ma: Mahua ho, Hagar? Ulang ma ho mabiar, ai domma itangihon Naibata sora ni dakdanak ai humbani hatibalanni ai. Jongjong ma ho, angkat ma dakdanak ai anjaha abing ma, ai bahenonku do ia gabe sada bangsa na banggal. Dob ai iungkap Naibata ma mata ni si Hagar, gabe ididah ma sada bah tubuh. Laho ma ia mannahi bah hu bagas tatabuni ai, anjaha ipainum ma dakdanak ai. Anjaha ihasomani Naibata do dakdanak ai, jadi lambin magodang ma ia, i halimisan do ia marianan, anjaha iguruhon do pamanahon. Jadi marianan ma ia i halimisan Paran, anjaha ibuat inangni ma sada boru Masir bahen parinangonni. Parpadanan ni si Abraham pakon si Abimelek. Dob ai roh ma ijia hata ni si Abimelek pakon si Pihol, puanglima ni balani, hubani si Abraham, nini ma: Sai ihasomani Naibata do ho bani haganup horjamu. On pe, bijahon ma bangku i lobei ni Naibata, na so martahi-tahi ho bangku, barang hubani anakku ronsi ginomparhu, tapi songon na dob hubahen bam na madear, sonai ma bahen hu bangku pakon hu tanoh panginsolatanmu. Jadi nini si Abraham ma: Hubijahon pe. Tapi ihutuk si Abraham do si Abimelek, halani parigi na nirampot ni jabolon ni si Abimelek ai. Nini si Abimelek ma: Seng hubotoh barang ise na mambahen ai. Ho pe homa seng ipatugah ho hu bangku, anjaha seng dong hubogei pasal ai das hubani sadari on. Jadi ibuat si Abraham ma biri-biri pakon lombu, ibere ma bani si Abimelek, jadi marbulawan ma sidea na dua. Dob ai ipapulik si Abraham ma pitu anak ni biri-biri. Jadi nini si Abimelek ma hubani si Abraham: Huja do anak ni biri-biri na pitu na pinapulikmon? Balosni: Jalo ham ma na pitu anak ni biri-biri on hun tanganku, bahen hasaksian bangku, paboa ahu sihurak parigi on. Halani ai do ase Berseba goran ni ianan ai, ai ijai do sidea na dua marbulawan. Ase marpadan ma sidea i Berseba. Dob ai misir ma si Abimelek pakon si Pihol, puanglima ni balani ai, mulak hu tanoh ni halak Palistim. Dob ai isuan si Abraham ma sada hayu tamariska i Berseba, anjaha ipadilo-dilo ma ijai goran ni Jahowa, Naibata sisadokah ni dokahni. Dokah do si Abraham manginsolat i tanoh ni halak Palistim.